Shvngbe svng pà mvrá, deni gvray zìwv̀r tø̀ shvlá dòng taq dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 38 cì kèní 42 cì. Yonaqò mvshv́l pvrá. Deni mòngkà taq dvrá svrarì nvng Farisi tiqmaqí kangpè Yesu svng shálv́m mvshv́l pvrá røtshìe wa we dvng íe. Kangpè Yesuí angmaq svng Yona ang mvshv́l pvrá wa mv-í nìnø angmaq svng dvgá shálv́m mvshv́l pvrá tiqlòng gø màdvtv́nlv́m íe wae. Kv́mnøt tvrà dang nø shálv́m mvshv́l pvrá mvdv̀mø rvnaqe. Kangpè Yesu nø gvray jø̀ngjǿng vl we shálv́m mvshv́l pvrá tiqlòng gø mvdvtvn we svng kv́m we dvng íe. Wa we svng nøngmaq nøt dòng taq zv́ng ràe. Wekvt dvrá svrarì nvng Farisi tiqmaqí ang svng shvra pèá, nà taqkèní shálv́m mvshv́l pvrá tiqlòng nøngmaq yv́ng mvyǿe a lòe. Angí angmaq svng a lò nø mvgvm nø dvchvp mvrà wa mvrøcè rìé. Mvrøcè rìí nø shálv́m mvshv́l pvrá wa láòe. Wedø ínìgø kà dvtutshú Yona ang mvshv́l pvrá wa mv-í nìnø angmaq svng dvgá shálv́m mvshv́l pvrá tiqlòng gø màdvtv́nlv́m íe. Yona nø ngà kàngmè pvwá taq vshø̀m ni vshø̀m yaq vl yv̀ngì. Tiqdvchá vsvng angcè pè gø rvgaq shvniq rv́m taq vshø̀m ni vshø̀m yaq vllv́m í longe. Kàngélv́m angni taq Niniwe vsvngrì rip long nø ya mvrøcèrì mvrà svng kàrvt lúngòe. Kadø íe wani Niniwe vsvngrì nø Yonaí dvshá ngò kà rvt nø nøt língshì yv̀ngì. Hu Yona mvdv̀m té ring we tiq pè yayv́ng v̄le. Kàngélv́m angni taq dvnuni kaqò hoqkv́m mè rip long nø ya mvrøcèrì mvrà svng kàrvt lúngòe. Kadø íe wani wemè nø Solomon zøtnøt kà tāshì lúnlv́m dvpvt rvgaq vtang tong kèní dì yv̀ngì. Ku Solomon mvdv̀m té ring we tiq pè yayv́ng v̄le wae. Mungkà ètāshì nøng we pèmè vnvm vchvng maq shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng nvng mungkà èshøt vtōshì let lún nøng shvngbe kà svng oqà